Byen bonjou. An kontan risivwè'w anlè chèn An Ékilib. Jòdi-la, an ké koumansé pa mandé'w èskiz, paskè vwa-la pa gègè. An trapé on jan dè grip. Mé an di, ès an ka soté moman-lasa, oubyen ès an ka ba'w li kanmenm? Kòm sé ayen ki pa bon, an préféré ba'w on ti méditasyon an jan an nou, kon nou abityé fè'y. Pou jòdi-la, ou ké pé fè méditasyon-la, kèlkèswa moman a jouné-la, dépi ou twouvé on moman tan ou tousèl, ou alèz, san dézòd alantou a'w, ou ké pé fè'y sizé oubyen kouché, dépi ou twouvé on jan ou ka santi kò a'w byen. Pou jòdi-la osi, nou ké vwè kijan pou rèspèkté pawòl an nou, pawòl kè nou ka ba a nou menm, angajman kè nou ka pran. Aprézan ou ni tout dékatman-la, an ka di'w, i ja lè pou nou alé. Pran tan enstalé'w, sizé oubyen kouché. Pran on ti moman tan pou gadé sa ki ni alantou a'w. Pa chanjé rèspirasyon a'w, pa chanjé jan ou ka rèspiré. Mé pran konsyans a jan ou ka rèspiré. É a chak fwa ou ka souflé, a chak fwa ou ka èkspiré, ou ka santi kò a'w ka détann anfiranmizi a chak èkspirasyon. Kò a'w ka laché, ou ka santi ou ka vin tibwen pli lou. Ou tibwen plis an kontak, swa èvè chèz-la, swa èvè kouch-la. Ou laché'w anfiranmizi. É nou ka imajiné kè nou owa on plaj. É angajman kè ou ka pran pou jòdi-la, sé rivé rantré an lanmè-la. Rivé rantré adan dlo fwèt-la. Nou o mwa d' mas, é dlo-la on ti jan fwèt. Menm si ou ka fè méditasyon-la on dòt mwa, nou ka imajiné ou sav kè dlo-la fwèt. Ou ka koumansé gadé tout sa ki alantou a'w, a plaj-la, tousa ki anlè plaj-la, ki sé koulè sab-la, ki sé pétèt yonn dé ti pyébwa yo sòti planté, ki sé pyé koko ki la dépi tan é tan. Ou tousèl, ou trankil, ou an sékirité. É ou ka kontinyé rèspiré. Enspiré, èkspiré. An konsyans. É ou sav, paskè sé angajman kè ou pran, vou é vou, kè fò ou rantré an dlo-la. La sé yenki vou é vou, oubyen vou é tanpérati a dlo-la. É ni on moman, ou pa sav ka i ka déklanché sa vréman. Ou ka mèt on prèmyé pyé an dlo-la. Ou ka santi kè wi, i frèt. Mé ou désidé, détèminé. Alòs, ou ka mèt on dézyèm pyé. É ou ka kontinyé rèspiré. Kontinyé rèspiré. Kontinyé rèspiré. É anmizi ou ka rèspiré konsa, sé anmizi osi ou ka vansé an dlo-la. Menm si dlo-la fwèt, paskè sé angajman kè ou pran dè rantré an dlo-la. Kontinyé rèspiré. Kontinyé avansé. Kontinyé rèspiré. Trankilman, a ritm a'w. Pétèt ou sé on moun ou ja plonjé an dlo-la. Pétèt ou sé on moun ou rékilé. Mé mwen ka di'w vansé. É rèspiré. Pran konfyans. Ou ka rivé. É la ou ka santi, ou ka vwè, ou ka santi dlo-la ka fè'w byen. Tout kò a'w ja rantré an dlo-la, é ou byen. Sa té tibwen difisil, mé sa ki pi enpòtan, sé kè ou byen. Ou ka aprésyé. Ou ka aprésyé tanpérati-la. Ou ka aprésyé dousè a dlo-la. Ou ka aprésyé moman-lasa dè trankilité, sérénité. O moman otila ou rivé kenbé pawòl a'w, aprésyé, touné viré an dlo-la. Dlo-la ka fè'w byen. Ou ka santi i ka fè'w byen. Dlo lanmè toujou ka fè byen. Kontinyé rèspiré. Kontinyé rèspiré. Kontinyé pwofité. Jiktan ou anvi sòti. Éséyé enprényé'w dè satisfaksyon kè ou ka rèsanti. Éséyé enprényé'w dè fyèté kè ou ka rèsanti paskè ou rivé a bout. Santiman-lasa dè fyèté, dè jwa, dè byennèt, an ka pwopozé'w gadé'y èvè'w pou tout rèstan a jouné-la. Ou pou lannuit, sèlon moman ou ka fè méditasyon-la. Lè ou paré, ou ké pé ouvè zyé a'w. Trankilman, pran tan a'w, pa présé. Menm si mwen an ka bout méditasyon-la, ou pé rété zyé fèmé. Ou pé rété kouché, sizé, pwofité, kontinyé viv moman-lasa. Asi sé bèl pawòl-lasa, an ka di'w mèsi pou rété kouté a'w. Mèsi pou ti klik-la kè ou ké fè la pou aboné'w si ou poko fè'y. Pa oubliyé patajé é voyé méditasyon ba moun ki kréyolofòn. An ka di zòt mèsi dè rété kouté a zòt é adan on dòt solèy. Bénédiksyon.